Chere na jeri mi bele na tahan ne juwe ke duli ha. Opo ga le dang wa nye bagara ga prele kwering le dole cho. Đǝmwëđǝnia. Đǝmwëđǝnia. Đǝmwa قصة, orn na English, story. Ŋen Tutu gamo kanika nǝmǝria đen gǝljǝn. Na leđa indi lertǝŋere daŋ nṯi đǝma đǝge. Na ndai ti ṯa mbur nyabata unaŋ aŋela aŋin Holanda. Na ŋen Tutu gabǝɽo unin nano gǝlëɽǝŋu. Unin gabǝɽo nǝŋǝmërrǝŋaici luninanda na lubinanda, ṯa aŋǝɽe aŋǝlërrǝŋaici ŋen ṯa gamo ŋere eŋen na orǝba egen. Na lǝŋgen igi gǝtutu nǝŋiđi ŋǝnwa nǝŋǝre nǝŋǝnwana unin gǝlëɽǝŋu, na orǝwa gǝɽǝwa gǝtutu gabǝɽo nǝŋǝnwana ŋwasa ŋǝlëɽǝŋu com. Nṯia điŋiđi đǝma đënṯu đǝge, na Tutu gaŋǝra nano kaiñ na gǝpwa berbere ŋǝlǝŋaŋa ŋen ŋanṯa kanika gaɽo wasen gǝlëɽǝŋu đǝge. Đǝmwëđǝnia đaɽǝñađaiđo. نهاية القصة. The end of the story. Ŋen ŋapi alarti.